Subscribe bité ngoluk Mising Anything YouTube channel sém, odokké ngoluk sé ruyiké bell button sém dabai bité, jate ngoluk video notification noluk mobile lo panam légapé. Kumríksulung, Mising Anything YouTube channel kané régam nolu. Silo ngo régama ajonko ajon information akon noluk léga bomdung bité. Tade information tu hol, gari number kokki kapé kinla gari dok malik dé sékon. Aru registration number dé séké amin dok gun, ba gari dé séké amin dok gun, ba gari dok malik dé sékon. Bulu noluk mobile arapé nolum léngkan bipé sokai. No noluk Play Store émnam application do gípayé. Sé ngo gídung Play Store application do. Sé noluk interface open kabo. Sé kapadupé. Sé noluk sé search bar so view vehicle details émna type payé. Already ngo type la léton, kéík do dekhai dupé nolu view vehicle details émna. So ngo type la dekhai bidung. VIE W, view. Vehicle, V EHI CL, vehicle. Details, DETAI L, sorry, LS, view vehicle details. Sémpé type gékul nolu sé search so, search líkto. Search líkdak pasot nolu kapadupé RTO view vehicle details émna prothom dé. Sém click to. Click dak pasot nolu kéík pasot download émna lenyé, sém open émna dekhai do. Already ngo download la léton, sémpé dekhai dona. Kintu noluk kol download émna dekhaiyé. Nolu so download líkto. Download dém click gékula. Download dak pasot nolu, download dak pasot sémpé open émna dekhaiyé. Open émnam dém sémpé open do click kori dibo. Sémpé lenyé odokké interface. Sé lendubo noluk search box dé. So nolu search líkpayé. Sékkém kapam ne modoji gari number dém, bike number dém, manggom gari number dém. So ngoluké AS23, dé ngokké R 4382. Sémpé nolu sém click, fill up gékula search box do. Fill up dak pasot do sé get result émko so nolu click payé. Already sé right side dung ruyi dé get result, sé click to. Click dak pasot sém kati pakto. Kati dak pasot sé lenkabong ngoluké malik dé sékoji, gari dok malik dé, sé oko amin dok duji gari dé. Owner name tu hol Raja Enterprise. Registration number tu ahibo, registration date ahibo, édílo gari dok apply tuji registration fill up korisile. Tarpisot engine number dém kapayépé, insurance up to date, date dém léngkan biyé, fitness up to date léngkan biyé, city, state, okolok langkaji, oko jila lok langkaji, oko district lok kaji, ane pandul kalayépé. So, jodi nolu sém lagi dagam pamílo so print out silayépé, so print dekhai bitung nolu so print émko so, nolu print so sínggéla print layépé, bas. Édémípé no kapayépé. Odokké régama ngo ajon kídíngé ngo sé application sém ngo video description box kéíkpé ngo link dém biletu, nolu bolok sínggéla download layépé. Odokké régama sé ngoluk Mising Anything YouTube channel subscribe malamílo síng sé kéík subscribe button do subscribe bilangka. Odokké ruyiké dungné bell icon do síng dabai bilangka, jate ngok notun notun video update noluk mobile lo panam légapé. Odokké régama sé kalíksumílo talíksumílo like bilang, share bilang. Odo okai ainam aimanam ko tatpanam dumílo kéík comment box do gela nolu comment bilayépé. Sé régama hai pai Mising régam hiroi.